December 3rd tiapu ngaolan üwangpa me, New York me ngohpu lawyer ja ipu a, hatüo lawyer te minpu a James Joseph Sexton she minpu. Hatüo kahta ipu a, sheko hei netan nyi yanpu me i yong meiye, hatüopa me study ne mengyangki sheyangki, yonge meiye tok-e hei-e iye leiyangki sheyangki. Wangpeng ta mong te iye advocate ne ngohpu shinang, hatüopa me iye full experience kahta shinang. Netan-e pa yoi jing hatüopa, yoi shekonyu jing private part te mi e jonya wei she netan-e pa hatüopa me mongshange teinang shinang. Hüyangpoi, shekopa i kenpu, iye ütinglakpu hatüopa te i netan-e, ite lobeng no she, mongshange, yeji kema mongmenge teinang shinang. Sheyange jam no, sheko hei netan nyipa me, hüke-e shekonyu te shelo she, üno mi ülao yekhao te, shepa shesha shepa netan ngohnang shinang. Hüyange jam no, shekopa kom me pa shanang shinang. Üno, aope shekopa shayape i yonge, teitapu phei, teke yoklak ne, shinge yoklak ne panang she, James Joseph kaiye, hüke-e, tenyih hatüopa clear ne menge, hüke-e, kahtoknyu shinglak jingne she, hatüopa, kene tamnang. December 3rd tiapu ngaolan nyi shepupa me, Hornbill Festival, hatüopa me, kahta jempu a, kahta shiyong he jempu a menyih, tarik 2 nyih, hatnyoi nyih, hatüo jemyangki sheyangki, sheyange, nyih ja nyih i she winpu a, nyih nyit mong me, hatüo Hornbill mopu te kahta leine peipu a, 1,38,590 kahta peiyangki, ngoiyangki sheyangki, tüo jingne she, hatüo china tamnang. Yo, Hornbill Festival te kahta leine peipu, shangtoi ja te, khoja tijapen yahnang she inang. Shoheng English ngao me, entry fees she inang, hatüopa, khoja tijapen yahpu, hatüo multiply ne meng kema, 150 into 1,38,590 kahta te into ne meng kema, 2 crore 8 lakhs ngoinang she, 2 crore 8 lakhs üjang ha pangwei she, khonga ja ju kom me hüke-e, ngin hüke-e Hornbill, hatüo nam nopulan, ticket jaopulan-e, hüshenne, tüoklak she, mapu kahtalan-e hüke-e, itampu ngenang. Ünyu, Hornbill Festival a, Dimapur Chümoukedima, ünipa jam ünyu, hatüo, teman Mon District mo, hatüo Hornbill Festival, ngohnang shenang, hüme, ünyei ne Zunheboto me ngohpu hatüo CMO, Chief Medical Officer iye woiyange, hatüo iman nyoijing phei-o ngohpu, hatüopa Hornbill Festival mopu nyoi me, iman-e, hatüo iman jing doctor ja, tüophei nurse nyi, iman hüke-e, hatüopa mo manjo manjo she iman-e, mok she taketen ngaipu, yeji kema sugar te check ke leipu, malaria te check ke leipu, HIV, takpula, tak ke ngoiya shinne she check ke leipu hüke-e. Ünyu mok she maya phao jao te leilak jingne she iman hüke-e. Hatüopa me, shotte ngohpu hatüo china tamnang, ünyu, teman Mon District mo, hüke-e, Hornbill Festival ngohwante, hüke-e ngohlak she, monghümpu üyong angnang. Ünyu hatüopa medical team me, iman hüke-e, shotte, hatüo nok ükokha ja lingyange, takatenpalan paolak jingne she iman-e ngohwante, kahta, ta te ngoi she check up ne mengyangki sheyangki, sheyange jam no, kahta nyi, sports ponpu kahta nyi üjang ha mayayang phei, hatüopa nyi-o, first aid tamta, nam no tamyangki shepu hatüo china tamnang, first aid she hatüo, mako wangpa lupu, hatüo, shapu yakpa haplak jingne she lupu hatüo tepu ngohnang, yeshingpulan jingne inang, mok, shingpulan mong yemenglak jingne she hatüo kunyai tamnang. December 3rd tiapu ngaolan lüm shepupa me, NSCN GPRN, Akato Group, hatüo, hatüopa Akato Group pu nyi ne tange ngaipu hatüo china tamnang. Group ja, President Akato Jobi she minpu woiyange, group ja, Ato Kilonser, K Michael she minpu kahta woiyange, imni hüke-e, nyi ne tangpu hatüo china tamnang. December 3rd tiapu ngaolan peli shepupa me, Eastern Naga Student Federation lan ipu-a, December 3rd pu-a, panyipa te, Mon me, Hornbill Festival ngohpu te hatüo Eastern Naga Student Federation lan iman-e hatüopa toishao hangke jalun taiya pei, ünu hatüo development toishao, medical college wepu kipu ünu mapu, ülao development toi hangke ngoiya pei, hatüopa Mon district te, iman-e hatüo, ya ngoiyange, ya lokke ngoiyange, meiye, tokke hei leilak shinang, sheyange lei shoyang phei me, iman-e mu hatüo teman public lan te china tam phalak she ipu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, Dimapur me, ünyu December 2 ya menya, menye shingpu kahta, non-local kahta, Dimapur hatüo flyover, hatüo phang me, mang ja tüoyangki sheyangki, hatüo identification, hatüo menshing palan, ünu, menshing-e, noksa kahtalan peiyange, yateilak jingne she, hatüo police lan-e nam no angyang ngohnang shinang, ünyu, hatüo, iya, ime, police lan-e ipu hango mako yenang shinang, sheyange jam iya no, yoi nok yenangpu kahta ja, ünyu, iya hatüo, sai phang pangpa me, hüke-a, kem me yong ngohpu kahta ja she ipu, hatüo china tamnang. Ünyu hatüo lipu non-local kahta, wangpeng tija pen üpu-a, wangpeng drum ja ipa, te ngohpa nangki she ipu, hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me, kahta ja, shingemanpu kahta ja, study ne mengpu hisam me, private school te shon kema class japu, class nga ipa me, lakh nga 90,000 hüke-a, khorcha ne mengnangki she iya, approx, andas ja phei, calculate ne mengyange ngaipu hatüo ngenang, ünipa jam ünyu. I mu calculate ne menge ngaipu-a, class japu, class 12 te ngoi she nyüopu me, 20 to 22 lakhs. Lakh tapu-a, lakh 22 pa te hüke-a, manang shinang, tüo jingne she. Teman Konyak nahalan, aoshinne lai nyüo nahalan ngoiya pei. Yonyu yoipa, ngin wünpu, kheima, yong meiye, mongphayang-a nyüolak jingne she. Yonyu yoipa, ngin wünpu, ngin-a jeng jao te, khao jao ipei, shang tüopu te, physically shang tüo, püm shang ipu te, jilo shang ipu te peipu, tüokhema, teman Konyak nahalan aoshinne, lai nyüo nahalan ngoiya pei, mongphayang-a lai nyüolak jingne she, mulan te inang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, Goa me, night club me, a ngaiyange, kahta 25 te ngoiye, liyangki sheyangki, tüopa Goa me ngohpu Chief Minister, lipu noksa kahtalan te lakh 5 lakh 5 phayangki sheyangki, sheyange maipulan te, haja tija pen pong phayangki sheyangki. Hatüopa, club me mok she ngaipu kaiye, shupu sha ne yejipe hatüopa, ngap jing üsui, hatüo, ülao kaiye, kahta mapu, hüke-a, 25 te ngoi she, liyangki shepu, hatüo, china tamnang. Tiapu ngaolan tet shepupa me, hatüo Indigo Airlines ponpu jingne she mapu public kahtalan shange pongpu hatüo china tamnang, hatüowa wangwan-a, SpiceJet ünepa jam ünu, Air Asia, shema-e, company pentok te ngoi ngohpu shapa no, company kom me yepu shapa Indigo hei no mapu, meyange yenangpe iman company ja i ngoh jingne she orderpu, hüyange jam no, iman me hei puklak she teipu jingne she iman, hüke-a, staff ülang üla leipu, hüwa hüwante, iman chingha shangshipu jingne she hatüo flight, yepupe, wangpulen yepupe, pone ngohnang she inang, üwang-a, Airtel hei Jio no Aircel ma ngohwante, hatüo iman teiwe ipu te teman public lan-a recharge mengpa shekom hetüo ngohpu hüyangpoi. Shapa Airtel hei no, Jio hüyange jam no, government-e fund ne mengpu, funding ne mengpu hatüo BSNL hatüo lüm hei ngohnang, tüo ipu te teman public lan te recharge ne mengpu, yonge tik te inang, tüo ja li-e, tenyih hatüopa, wangpulen jengmo, tüo meimei ki-e, public te shangne tampu hatüo china tamnang. Tüo hüke-a, Indigo flight ponpu jingne she kahta ja, naoshe ja e sati ne pei tailak she ngohpu nyoijing ja te, yetai okpa hüke-e lanyangki. Ünepa jam ünyu, nyuyong ja-a i netanpa li te phei mang yahyange yelak. Doctor-a 48 hours mong me ngoilak jingne ipu hüyangpoi, hatüopa Indigo Airlines ponpu jingne she i-e, nyih lüm nan jing hüke-e i netanpa mang angpu hatüopa rickshaw aohi yahlak she, hüke-e hatüopa nyuyong mongshange ngaopu hatüo china tamnang. Teapu ngaolan tu shepupa me, Union Railway Minister ipu-a hatüo lower berth shinang, kahtok len te ongwante, train te ongwante, üwangpa ne üphangpa seat tepu ngohnang lower berth she, hatüopa nao aoyangphei nyuyonglan nge kema, shinglak jingne she inang, naoshe naoyalan-a ünyu lungmei kahta pei kema, hatüopa üphangpa seat ta shinglak jingne she inang. Ünepa jam ünyu, naoyha naoshelan-a tao ütokpa me naling kihpu me sholak jingne she hatüopa minister hüke itampu, hatüo china tamnang. Teapu ngaolan 10 shepupa me BJP li jing MP kahta ja shing she minpu kahta ipu-a, secular hüyange jam ünyu, socialist, hatüowa hatüo teman India lo mepu vote tewelak jingne she iyangki. Ünepa jam ünyu hatüo secular hei socialist nyi-a, hatüo emergency hipak me hei use hahpu te, hatüo India lo me angpeang she ipu ngenang. Hatüo secular she kema teman aohipa ne me jeapoi yoiye mongpu mongpu, Kahwang te meng oklak hatüopa ngohnang, hatüopa lo me, tüo jingne she, hatüopa vote tewelak jingne she, hatüo BJP MP-e hükepu ngenang. Russia President India te peiyang phei me, Ukraine jing President no India te i-o, hatüo January le me mamshe peilak jingne she, i-o hüke-e shaotan ngao India te shonpu hatüo china tamnang. 2026 January le mong me, Zelensky, Ukraine jing President no India te peipa ipu hatüo china tamnang. Teapu ngaolan ülaopa me, Thailand hüyange Cambodia nyi-o, imni hok ngohpu lakyang phei me ünyu tenyih üla ne hokke wangpu hatüo china tamnang. Thailand-a Cambodia keppe wangpu ja she, Cambodia Thailand-e keppe wangpu ja she, ja hei jai te ümeng teilange imni hüke moppu hatüo china tamnang. Ünyu Thailand hei Cambodia nyi hokpu me kahta nyi te ngoi she, mai ayangki she ipu hatüo china tamnang.